Bien plegaus ta Aprende Aragonés con Totón. En este primer capítol aprenderemos a presentar-nos en aragonés. Buena tardi. As formulas mas comuns son hola, buen día, buena tardi y buena nueit. En castellano, hola, buenos días, buenas tardes y buenas noches. Ta preguntar que qué tal estás, diremos qué tal plantas, y ta contestar que estamos bien, diremos planto firme, planto u planto fuerte. Y si no estamos muy bien, contestaremos no planto guaire firme u guaire fuerte. Dimpués podemos continuar demandando qué fas u a qué te dedicas. Y se responde: foi, treballo en, estudeo, soi. Y ta despedir-nos podemos fer-lo dicindo au, que ye adiós, a plantar firme u a plantar fuerte, u que vaiga bueno. Agora imos a ensayar una presentación. Hola, Xavi, qué tal plantas? Planto firme, y tu qué tal plantas, Lorena? No guaire bien. Y ixo? Ye que soi una mica malauda. Y qué fas agora? Pues agora marcho t'o medico. Ah, muito bien. Bueno, te dixo, au. A plantar firme.